6. Jô móm jiwer z bratã, abò ò dobiwanim kòntinentów na globùsu. Starszémù bratu sã zdôwô, że prôwda wiedno je pò jegò stronie i że na wszëtczim znaje sã nôlepi. A jak sã pòkôże, że tak nie je, tej je straszno złi. Jak z tim richtich je, òpòwié wama wasta Janusz Mamelsczi. Móm starszégò brata i same jiwrë z nim. Òn terô sztudérëje biologiã w Pòznaniu i mieszkô tam w akademikù. Dodóm przëjéżdżô baro rzôdkò, równak to mie nijak nie jiscy. Mëma cwierdzy, że òn je baro mądri. Jô w to równak nie wierzã. Kò wszëtczim rodzëcóm na swiece sã zdôwô, że to prawie jich dzecë są nômądrzészé, nôpiãkniészé, nôpòjãtniészé, a czasã téż nôpòsłëszniészé i tak dali. Leno że jô téż jem dzeckã mòjich rodzëców, a do mie òni nigdë tak nie gôdają. Je prôwdą, że czasã ùżiwają słów zaczinającëch sã na nô, ale to są czësto jiné pòwiedzenia. Czedë jô bëła môłô, mòja cotëczka rzekła, że jô jem nôbarżi ùprzikrzonym dzeckã, jaczé òna mô spòtkóné. A to blós temù, że jô scygła òbrësk, a na tim òbrëskù stoja kawa. I na nieszczescé nié w paczce, leno w tasëczce. Tasëczka sã stłëkła, a całô kawa wëla sã na cotczin nowi kléd. Czedë jindze jô ùczëła, że jem nôgłëpszim dzeckã, a jesz jinym razã, że nôbarżi nieùrodnym. A zresztą ni ma co wdarzac so taczich przikrëch chwilów. Mie to le ùswiądniło, że mój brat je nômądrzészi, bò ùrodzył sã rëchli jak jô. I temù na niegò spłënãłë wszëtczé pòczestnotë. Chto pierszi, ten lepszi. Wiedno sã nôlepi z całi klasë ùcził, nôlepi jezdzył na kółeczkòwëch szrëcach, nôlepi kòpôł balã. Rôz to nawetka i jô widza, jak nôrëchli jôdł lodë i nôchùtczi biegł. Leno że to bëło tedë, czedë jegò i jegò niebëlnëch drëchów gònił jaczis pies. Ale przed tim òni mòcno gò wiadowilë. Mój brat nëkôł nôrëchli, ale ten pies i tak gò dogònił. I w bùksach wëżarł mù wiôlgą dzurã. Doma to dało straszną szkalingã, bò to bëłë jegò nôlepszé i nôdrogszé bùksë. Ale mój brat jesz nôwiãcy razy mùszôł przepisëwac za karã zdanié: „Nie mdã strasził dzéwczãtów. Nie mdã chrąszczelów przënôszôł do szkòłë”, abò „Nie mdã przelôzôł bez płot”. Jegò szkólnô bëła ti ùdbë, że jak bówka ze 100 razy napisze taczé zdanié, tej pò prôwdze i nie mdze tëch rzeczi robił. Równak mój brat bez płot i tak przelôzôł, a z tornistra wëchôdałë mù kôrtczi zapisóné zdanim: „Nie mdã przelôzôł bez płot”. Jemù, tak prosto rzec, nie chcało sã chòdzëc nawkół, a bez płot droga bëła nôkrótszô. Mój brat czedës miôł widzałé ùdbë, a wszëtkò mù ùchôdało sëchim pãkã. Nie wiém, czemù gôdô sã sëchim pãkã. Mòże temù, że tedë nie dô szkalindżi i nie je mòkro, bò nicht nie płacze. Mòjémù bratu dëcht wszëtkò ùchôdało sëchim pãkã, bò jemù dobrze szło w szkòle. Przódë jô bëła za môłô, żebë ne jegò wszëtczé ùmëslënczi miec w ùwôżanim. A terô jô ni móm z niegò niżódnégò pòżëtkù. Kò òn nawetka nie chce ze mną gadac. A jak ju gãbã òdemknie, tej je baro wôżny i napãpùżony. A jesz do te na przirodze sã nijak nie znaje, chòc sztudérëje biologiã. Terô je doma. Zjachôł na pôrã dni. Më dzysô razã bëlë ù cotëczi, a nazôd më szlë bez park. „Co to za kwiôtk?” – jô sã spita mòjégò brata. „Jaczi?” „Nen biôłi”. „Nie wiém”, òdrzekł. „A nen?” „A skądka jô to móm wiedzec? Dôj mie pòkù. Jô nie jem ògrodnik, leno biolog”, òbwiescył dërno. „To sã gôdô: nie jem ògrodnikã, a nié nie jem ògrodnik”, pòùcza jem z wëniesenim. „A biolog to bë sã miôł znac na wszëtczich roscënach”. „Drodżé dzeckò, jesz le jedno słowò, a globùs to bãdzesz mia, ale blós w rojitwach. Jô cë gò nie dóm”. „Ale të òbiecôł”. „Jô nick nie òbiecôł. Globùs dostóniesz, czej bãdzesz czësto sztël”. „Ale jo, jô ju bãdã. A nen globùs mie dôsz?” „Jô jesz òbôczã”. Jô so przërzekła, że ju sã nie òdezwiã, cobë mù nie robic na przék. Sprôwdzã so sama, jak sã ne kwiatë nazéwają, w taczi ksążce z òdjimkama rozmajitëch roscënów. Jô bë baro chca miec ten cëdowny globùs. Tak pò prôwdze to Paweł mô doma globùs, ale wiele miészi. Më wëmëslëlë taką ekstra zabawã. Jidze w ni ò to, że jedno z nas krący globùsã, a drëdżé ze zamkłima òczama pòkazywô pôlcã plac, gdze prawie wëlądowało abò dopłënãło. Nôleżi òpòwiedzec, chto w tim môlu mieszkô i co sã tam bãdze robiło. Wszëtkò ze zamkłima òczama. Do te jesz rëchli mòże rzec, co sã ze sobą bãdze brało, i tedë je wiele smiéchù, bò lądëjã na Alasce, a w rëbzakù móm blós kòstium do òpôliwaniô i òkùlôrë òd słuńca. Pò prôwdze jidze sã dobrze bawic. Temù jô tak baro chcã miec Witków wiôldżi globùs. Nie wiém, czë jô ju wama rzekła, że mój brat nazéwô sã Witk. Òn to mô w żëcym szczescé. Nawetka miono mô normalné. Bez sztót przëszło mie do głowë, żebë tak przëtrôfkã rzec Witkòwi, że mëma nie wié ò jegò wrejach z Barbôrką, ale wnet mòże sã ò nich dowiedzec. Tak sã jednak nie słëchô robic. Nawetka ze starszim bratã nie je nót tak sã òbchadac. To w kùńcu téż je człowiek. Më szlë dali bez park, nick do se nie gôdającë, czej doszedł nas dzecynny głosk. Balbina, Balbina, z kògùm të jidzes? Za nama nëkôł Karólk, młodszi brat Paùla. Mô trzë latka i jesz nie pòtrafi dobrze gadac. Nie wëmôwiô r. A terô zamiast jidzesz rzekł jidzes. To je mój brat Witk. Jes të sóm, Karólkù? Nié, z Paùlã, ale jem ùcekł. Në jo. Wszëtcë starszi bracynowie do niczegò sã nie nadôwają. Nawetka trzëlatnégò krôsnika ni mòże ùpilnowac. Wejle, jidze ten niewëdarzélc. Dobri dzéń, rzekł Paùel do mòjégò brata, baro grzeczno i òficjalno. A mój brat łaskawie na to pòwitanié òdpòwiedzôł. Balbina, jô chcã miec Paùlów globùs. Karólk szarpnął mie za rãkã. Witk sã głosno rozesmiôł. Jesz jeden globùs òrądzym do rodzynnëch sztridów, jak psë ò gnôt. Jô nie chcã gnôt, ale globùsa, wëłożił Karólk. Jô nie jem pies. A na co cë globùs? Cekawiło mie. A żebë gò klãcëc. Chëba krãcëc. Ale Paùel brëkùje globùsa do zrobieniô lekcjów. Jô próbòwa retac Paùla przed ùtracenim wôrtny rzeczë. Karólk równak béł chitrim òbserwatorã. Wcale że nié, wa sã leno bawita. Jak mie gò nie dôsz, tej jô rzekã mëmie, że wa dwòje chceta jic do kina. Jô nie chcã, òdrzekła jem. A do jaczégò kina? A wieleż më mómë w miesce kinów? Przekąsno spitôł mój brat. Nie wiész? Jedno, pòwôżno òdpòwiedzôł Karólk. Cëż to mô bëc z tim kinã? Spita jem Paùla. Kò nick, mòże pùdzemë. A globùs? Të jes jesz za môłi, cobë sã nim zabawiac, stwierdzył òstro Paùel. Biédny Karólk. Mòjémù bratu stało sã gò żôl. Karólkù, të nie gadôj z nima, ale ze mną. Dobrze, co to? Spitôł Karólk. To? Kwiôtk. A jakô to farwa? Żôłti. A nié, bò apfelzynowi, krziknął Karólk. A niech mdze apfelzynowi, ùstąpił mój brat z baro nieszczestlëwima mùniama. Gwësno ju pòżałowôł, że wdôł sã w gôdkã z Karólkã. A ten kwiôtk to je jaczi? Chtëren? Nen żôłti, òbjasnił Karólk. Ten sóm. Ale òn doch je apfelzynowi, stwierdzył mój brat. Kò të sóm rzekł, że żôłti. Ale jo, niech ju bãdze żôłti. A jak òn sã zwie? Tegò nie wiém. Nie wiész? Ùredył sã Karólk. To je telk. Jaczi telk? Dopitôł mój brat. Në kò telk. Nié telk, leno terk, jem òbjasnia. Karólk nie gôdô jesz r. Te kwiôtczi nazéwają sã terczi. W naszim ògródkù téż je jich skòpicą. Balbina, të mia bëc sztël, bò stracysz globùs, jadowito krziknął Witk. Żëcé je cãżczé, jak sã mô taczégò brata. Jô bë mili chca miec sostrã, a nôlepi, jak më bë bëłë pôrką. Wiele ùcesznëch przigòdów më bë tej miałë. Pò wieczerzë Witk z dodomù wëszedł, a do nas przëszlë rodzëce Paùla. Jô czëła, ò czim rozprôwielë. Le nie mëslëta, że jô pòdsłëchiwa. Jich kôrbiónka sama mie w ùchò wpadła. Tak pò prôwdze w ùszë, kò doch nie czëje sã le jednym ùchã. Do te nié całô kôrbiónka, blós ji pòczątk. A gdze je Witk? Spita Paùlowô mëma. Òn szedł z Barbôrką, córką naszi szefòwi, do kina, òdrzekła mëma. To je baro miłé dzéwczã i mądré. Sztudérëje astronomiã w Toruniu. A wiéta, że Paùel przërôcził Balbinkã do kina? Spitôł tata Paùla. Jak ten czas flot nëkô. Przërôcził? Jô jakòs nic ò tim nie wiém. Skądka òni ò tim wszëtczim wiedzą? Witk je przeswiôdczony, że ò jegò szpacérach i wińdzeniach z Barbôrką do kina nicht jesz nick nie wié. Móm prawie w słowarzu cëzëch wërazów sprawdzoné, co òznôczô słowò astronomiô. Kąsk mie to zajiscëło, bò cëż mòże dac dzéwczãcu, co sztudérëje astronomiã? Leno gwiôzdkã z nieba. Jô jesz wëszëka w jedny ògrodniczi ksążce, jaczi to kwiôtk rósł w parkù. Wëszło na to, że më z Karólkã òbòje bëlë zmilony. To wcale nie béł terk, leno zymkòwi czerwińc, jaczi nie je ani apfelzynowi, ani czësto żôłti, blós złocësto-żôłti. Mògã sobie sama pòwiedzec, że Balbina sã nie znô na kwiatach, chòc mô biologa brata. To rimòwanié je zarazlëwé. Jiwrë są nié leno ze starszim bratã. Rodzëce téż rozmieją òkropno namieszac człowiekòwi w żëcym. Całé szczescé, że nié mòji. Ò wszëtczim dowiéta sã z pòstãpnégò dzéla.